Paridaw. Ya, 恒春. 恒春. Ha, pato ko Paridaw. Pangangan kora Paridaw sanay i, no mita 'Amis kora. Mafalicay ko tamdaw sanay. Hay, kora ngangan kora Paridaw, mafalicay ko tamdaw. Mafalicay ko tamdaw, mafalicay ko tamdaw. Ya. Mafalit, ha, mafalit. Ha, mafalit, mafalicay ko itira sa. Hay, hay, iyang, mafalit, mafalit. Hay, itira, hay. Itira i patefo Arap, indi itira, neng malitengay kiya, indi. Saka tatodong, awa ko tangangay kira, awa ko sanga'ay ko tamina. Sa, indi. Sa, indi, miliyas ko malitengay. Tala 'Amis. Tala 'Amis miliyas, sa ira haw itini i Manco ko 'Amis. Si Hanterpey ta loma' ni Pantekoy, hay, ya Cingcong Tomo. Hay, 小满洲, 恒春小满洲 ko loma' ira. Hay, hay, itiya ko loma' ni Pantekoy, ha, 恒春小满洲. Miliyas, tayra ko sa, 小姐, tayra ko loma' ta, 我的姐姐, ano, awa, na ako ina iso pa, korak sa ika ka iso, awa, na ako. Pero ko sa ika ka iso. Hay, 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 makito ako nini. Ay, ito, makito ako nini na, aw, o mita cento da. Sa, tala 'Amis isa, indi, sa, ko, sa, na, indi, tali, indi, tali 西海. Ay, masidayay, ano niya, kora 西海. 'Amis pangangan kora, 西海, masidayay. Masidayay, maosaway a tamdaw ko itiraay. To samaan kora kasidayay sa indi. 这个以后我会讲的哈，我就跟你讲，是啊，tala 'Amis. Tengkeni anso, anso hanay nina, ay, anso, o anso, 有温泉。啊，不是，桉树，国语叫做桉树，在达仁，达仁乡。 达仁乡那边啊。 Hay, hay, hay. Anco hanay kora ngangan tora, Falangaw pangang, 'Amis pangangan kora na. Anco. Anco hanay. Tala 'Amis, kora katira, indi, samaan tala 'Amis aw, indi, o, 不要讲, o, indi, tayra to itini i Tipol, ira ko ito tora 'alo, indi, ningana kaka, para, Pasem to kita itini sa, ko malitengayan tini. Ya, soko no malitengay. Cocok kanay tini sera kira. Sa, tayra itini i 国民政府, kora 'awol a, soko sa. Si Ramit, sa nai Fafkang. O, si Papay. Ha, Papay kano. Hatini sa kirami, karakawas han payrang. Ya, hatini. O, 国民政府 ni, tekanay to. O, cima ko si Cokoray to ra. O, malitengaay. Homo. Yan i Kerisay to tora, ya, tora ngasaw. Ito apa nama, Pak? Ito ri, i Tipol. Tipol. A, Tipen. Karakawas han no payrang kira, no tahong. Sa, nga'aron no 国民政府 ti. 不行, hatini, sa, 不尊重, sa, pitoor to sowal no 国民政府. Ya, katoan ni, ya, ni Pasay, ni Rete. Sa, awaay to kora, sowal ni, itira, ya, ta, ma, sangay kita. Atin kora katorita sa, namo to 'icel, pasi, tala 'Amis, romakat, ato kira, tala 'Amis kira, sa itira i, tosa ko ngasaw, to, to tala 'Amisay, icay i, Pawtawan, hanay. O Pawtawan, icay i, Holoc. O mako Holoc, ano ko mako ngangan nora romaan. Holoc. Nori Teng ho. Holoc. Itini Torik i, sato sa o Pawtawan a tamdaw. Torikay tamdaw. Sato o Pawtawan a tamdaw. Ha? Holoc. 这个, no mako i, tala 'Amis, Pawngkong. A, 和平. Pawngkong, ko mako, ka'amis no Torik, tayra ko no Holoc a romakat a tayra. Hay. A? Katip i, tayra i 富野. E, 富里, 富里. Sa 富里, marina, tayra, Pawngkong, sa, tayra, 那个陈武才的爸爸哈，啊，他是富里的人，我叫他表哥呢，变成我们到啊，陈武才是 全部在一起。 哎，好，就不要讲了，以后我会讲这个，等我讲的话，我讲到多一点。对，no 在啊，a rakat no malitengaay itiya ho, tala timol. Sakatosa a rakat ira, tala 'Amis. Na itini saan tala 'Amis sa, samaan ko pifiyok no fali kira. Sa, patefo, tayni i Pari. Ano tayra ko micankowan kamo haw, tiya 文物馆 no Pari. 有啊，文物馆，hay haw. 有阿美族的古物。 十三行，啊。十三行博物馆。Hay, hay. 有阿美族的。Ira ko no osawan no liteng to asong mita to mateliay. Tira to no, ira. Itiya ho ay. 有，所以说, harateng han no mita i, na itira i, patefo, malinah, malinah i, patefo, tini Pari, sa ira, 就是, samamanen kilim i, awaay ko no roma a finacadan to, ira i, wa, ira, sa, 阿美族语, 这个, 语言的 Pari. 你们要去，你们去看。好, sa itira, itini, itira, to tokos, itini 关渡. Haw, itini ko Pari, 关渡, o patefo no sakatosa kira. Sa, 有个沙帽山。有这个一些那个历史考据的人哈，那一些专门做出文化的。 所以这样就对了，o maan kora samaw, samaw. 哎，这样对，所以, o tatodong na, toli, o sawong. No 'Amis a sowal kora. Sawong, 沙帽山 hanay. Saan ko itira tamdaw to Kaytakeran co. Awaay ko sowal Kaytakeran co, ano itira 关渡. Wa, o kafana'an no mita, o sawong. Maan han ko sawong sa. Pongcay. Kira, mala payrang to kira. Ano, kora itira, kora 沙帽山. 'Amis a ngangan ko panganay, sawong. Ira i Pito a. Hay, Pito ta 沙帽山. Hay, sawong, sanay koranan, samaw. Sawong, sawong sanay ko 标准的 pa. Songila'en to no Fa'opin samaw sanay. Sawong kora haw. Andi. Tala de. Cenga'ay ko kamay, ano itira. Itira Pito, itira Pari, say. Ora kakitaan to, nora sakatosa a kapoten di. Niliyas. Niliyas to tora Pari han. To, 这个关渡. Pakayni to i liyawen taliyo. Saan. Na, kayni to Karingko. Patefo, itini 花莲港 han. Mafasi. Say. Patefo itira, 就是你们的. Haw, itira, na itira kamo a macakat. O ya itira, 中部阿美 han to ngayan sa. Patefo, tini i Siwkolan siya. Siwkolan siya, ito pakatamina, i Cobol. Tayni saka, tayni, tini, Silengacay, han kira, Kiwit. Sa, pasowal sa, itiniay, itini i Kiwit, Silengacay ko langawan no 'Amis a cowa. O itira i patefoan, nai liyasay to kira, tayra itira. So, 中部阿美 han, tayni Siwkolan siya. Macakat, tayni i Kiwit. 啊，这个是用简单的啊，介绍的 nini. 所以 itini pakayni to nini i, niyam ngasaw hanay i, tatodong nini, o satak, o polong no laloma'an a ngangan koni. Ngasaw hanay. Hay, ngasaw hanay, polong no ngangan no laloma'an. No kapolongan a ngangan konini, talacowacowa nini kami, o 'odot kami sanay. 这个 'odot 这个名称差不多几千年了。Kami 'Odot. 'Odot 在 Pawtawan. Ha, Falangaw 不是 Amoray. Ha, Pawtawan. Haw, Pawtawan. Haw, 这个 mala Pawtawan 是很大哦。Haw, mana? 我们 'odot 也是很大。 Sa itira to ranan ti i, nai tini i tora Paridaw a malinah a tara 'Amis sanay ti i, sa ora insaran ako, tosa ko raraw ma Pawtawan ko 'odot. Sanay, sa itini to tora niyam i, to no mako, nai tini 'odot, tayni tini i, kanini, tora ngangan, ora ngangan kiya, Raceker hanay. 有 100 年了，nani Raceker ngangan. 有 100 年了。Caay ko pa, ano, caay ko pangangan to fa'elohay ngangan no laloma'an. Oya, ano, no liteng niyo to asal ngangan, 有 100 年了。Raceker hanay niyam. Hay, Raceker, o laloma'an ako, Raceker. Hay, Raceker ngangan caay ko koni. O pafeli no kakitaan itiya, o to sitodongan masngay kiso singangan to ni Raceker. Raceker ko ngangan, no ngangan kako koni. An, singangan ko laloma'an to ni Raceker. 100 年了。O lecad ira, ira konini nai kira, 我的曾曾祖母啊。Kira, awa, caka deng to omah kira, ay, tara to ini awa to omah kira, awa, tara amu, bisa tara tip kira, kurang kan to, no itiya ya, ho. Sa, kira to kira. Sa, ati ay ko nira, rayray no laloma'an sa no niyam. Ano? Na iti ko no sa, OK ni. 我要说给他，哦，无从考据，这个史前时代也说不定，是不是？ 差不多有2000年、3000年的事情，也不是，也说不定，是不是？所以说我们没办法说这样 ngangan no laloma'an i, 这个 nga'ay a ni singangan ko wawa, 这个 singangan, hay. Raceker han kora ngangan no laloma'an a. Wawa ira, caka pangangan to Racekeran. Caka nga'an. Ngangan no masa ko Raceker. Hay, hay, ngangan no Raceker. Caka ngangan. Ano singangan kako sa, licayen ako kora ngangan sawan a laloma'an. Kay, kay. Singangan to Raceker a mana? Hay, hay, hay. Apa ngangan to Raceker? Raceker. Ano, ira ko, mata ko 姓, ano, sawan. Ha? 如果是姓呢？姓，nika o 'Amis a 'epan sa ngangan. 不能，不能。 Ngangan, why to sa? Nika, ira, ano, ira, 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 有，有，ira to. Itini ka, karano, tano niyam, na itini tora Raceker sa, 'aloman ko singangan. Ira ko ngangan tan. 这个 patenaken konini 啊，不承认的。Itira to roma ko, na singsi 啊，你 roma ko, 我爸爸以前当校长的，是不是？那 singsi, itira to na Eros 啊，这样。 另外一家是 na Eros，再是这么另外一个是我的姑姑的。Hatira, 这个哦，没有。这个 panganganan, o na racek, cima racek, sa kira. Ya, o na singsi, 就是指导我。不能说 na singsi，这不能。我们决定要讲 racek，先提，然后 cima racek, na singsi，这样子。 对，时间到了。 不是，不是，他们的 学校的啦。 好，好，这个，你看，no niniya, no niyang laloma'an kiya, no niyang ngasaw nanti, sa. Ora sowal to soni, ano itini katip, ka'amis nanti, ay itini Foli. Ama, Foli. Ay, ta. Foli, Foli. Foli, Foli. 是玉米嘛。 Foli, Foli. Foli, Foli. Foli. 好，itini 关山，啊，关山电光里有名的人。我那个是我 laloma'an. 那 na o 'odot 的这个 laloma'an. Ay, tira kora katira, tira ami, tira pa'onongan, ano kira. No Pawtawan i, tira i Toli. Ay, so, maya, tira ka racay ko kamarok tora Pala. Na Pawtawan sa, ya, sa, na 'odot sa, ya, sa, ka racay. Itini Falangaw sa, na racay ko aro. Itini roma sa, na 'odot konini sa, ya, sa ko Pawtawan. Na Pawtawan konini sa, ya, sa ko 'odot. Itini roma-roma niyaro' a tira, ni kay roma. Sa itira kay, sa, na itini i pa'onongan, a itini i Foli. Sa ko niya, kay, na, i, ani pafilongan iti. Da, ma, kara 笑话，kara katawa han kira. Ya. 我的技术还是我的表弟呀，哈，我的干弟，是那个啦，那个人是我的发弟呢，人家是詹天生啊，詹天生，詹天生我的表哥啊， 我帮忙他们到底了，詹天生啊，完蛋了，你发弟是打官了，人家 kaka, kaka 还是 kako，虽然说你老公是我的表弟。不过如果我们两个人讲话的时候，他不怎么说话的，他跟你说 kako，还了解啦，哪里有这样子，是不是？Hatira, o to ko pinang, to kafana' kira haw, ano caka ada kan kurang, ngasaw ang ngangan normal, ora. Raramrang sa to koya, o ko pinang, ay, o faki konini, wawa ko sa, o, tara, ay, 这杂交的，少给了。 啊，就变成这样子，这个是很担心的，konini. 所以，o Falangaw i, matawatawal ira ko ngangan, no ra ko manjang. Caka tawal nira ko niya ngangan ngasaw. Hay, caka tawal. Hay, o tawal, 'odot, caka tawal. O, minta, saan ko Toli Katamerang, na, aw, o Pawtawan kami sanay. Kami 也是一样，Toli Katamerang. Tiri, ya, aw, o 'odot kami sanay. Kami 也是 daw, caka tawal, nang ko 'odot kami sanay. 是很重。 很重视，对不对？No 吕正啊，ngasaw，懂了吧？我真正是我没有啦，变成这 no aniniay a pangangan to laloma'an. Kada to kita mana ora, naracikal han i, takam, wama nako i, nasinsian, awaay ko ngangan to ra, o, kay, nasinsi, o isongil ato pasasirsiran to kafana'an kiya, ora na. 家族，家族。 家族，对啦，所以 itini Falangaw iti, ira kora Pacidal hanay kiya. Hay, kora Pacidal, 信仰太阳的阳。Oni Pacidal hanay i, icowa ko, nano tiyatiyaay to a tala'amis, tora Pawtawan, tora hodot a tala'amis romakat. Itini 清朝初期，清朝初期说，Mafolaw, na itini i Kalizaw, na itini i Siday, Sihay. Haw. Mafolaw, tayni Patefo, 有一批在 itini i Falangaw, 信仰的太阳的阳，haw. 这样放几年左右啊，好像他们就是横冲过来，白过来啊，你，然后清朝时候，对不对？ 我们买等等鹿野的永安，永安啊，等等的丰瑞园，等等的关山啊，他们的，还有池上，那个都是从横冲来的人，啊，都是去 no Pacidal a laloma'an kora. Ano Pacidal kora a laloma'an, 他们都从横冲，他们是在清朝初期，kora，他来台湾算统治嘛，kora 清朝这个发生大港口事件，清朝统治的时候，啊，marina, awa, kanga'ay ni, itira 小满洲啊，那个 Palisaw kira, kira ko amin. 啊，还有那个西海，啊，西海，哦，kanga'ay, tang, ko ma, 这个 amin kira. 台北，把它弄 itini i Falangaw 不在啊，对，就是原来现在马兰的那个，哎呀，我也把它弄呀，弄，啊，其他去年的，我嘛定位鹿野的永安，再来瑞也，啊，瑞也，我嘛等于池上，Palisaw a tamdaw, 不然呢？ 啊，这那很阿美，对啦，啊，他们的话，所以这 no Pacidal ko nini, kora, masadak ko nini, o saya, 喂啊，tayni tira Posong hanay. Posong hanay ko ngangan no mira Taytong. Cok Farangaw. Posong hanay. Posong i, isaya, pato ko 台东中学. Taya, ay, pato ko ano no Farangaw a tamdaw itira i 台东中学 maro'. Itira to Farangaw, itira to 第一场, itira 第一场 to, kararo' ira to Pioma a tamdaw. O Farangaw a niyaro'an no Pioma a niyaro'an. Itira matang to, ari. Itira matang, itira 台东中学 ko aro' no 'Amis to, itira itini. 'Amis i, 'Amis i, 满年 sa ko, ini. 'Amis i. Itira patowan sa, saan i. Mariang ko Pioma kira. Marara'is. Mako mora to halis. O, mara'orot kira, pakafiro a halis tamdaw, ako, kira. Tako ra, ano kora Pioma sa kira. Andi, mariang ko Pioma kan, sasali sina kira. Hekit, marapra ko Pioma. Hay, kayni sato itini i, itira 南王. O kamaro'an nira kora mangangan Polo', no Pioma a kamaro'an kora. Hay, hay. Malalo'os kira. Ito, mararfo, mararfo kira. Matapi' kira kora Pioma sa, marapra. Sa, o 'Amis to ko maro'ay, bansa ko maro'ay. Sa, o Pioma, tangasa si intek to Farangaw. 最恨的，'Amis 族里面，这个 intek to ya to, o bansa ko 'Amis. O, sa ko Farangaw tamdaw kaintekan nira. Si intek, sa, hay, pangangan no Pioma kami, o Farangaw, Papian, kan nira. A, Papian. Licay no ko Pioma caka kapanak no Papian. A, Papian. A, nino sa. Sa, tin, o 'Amis to Farangaw tamdaw. Ini sa, 敌人中的敌人, asa, asa. Asa. Asa, asa. 敌人中的敌人。Pasowal ko Pioma to Farangaw, Papian, nira. Licay no ko Pioma a tamdaw, ma, Papian kami. Maca ito 族作的话, kakay a ngangan kora. Kakay, a, kakay. Kiray. Sa, ano, raken ako nisong ira ako niya ni Sirsir iti. Ati ni ko na Sirsir ako, kerja ako. Nani, nangot kita to hasa sowalen. Andi, maraicay, cay ako nga'ay ako kini, sa kako, sa, kaini, sa, makaton, 我稍说一说，我是说，啊，我了解，了解。啊，打算那，其实如果呢，在这个地方了，都了解。啊，这个算那一个地方，讲讲了，哎，好嘛，啊，这个地方。对，那年的54年。 以前那个，哦，都那个历史事件的话，马克龙不是要历史，对吧？啊，那不用嘛，他没有发酵。好，uri sina, tangay ko uri sina, tao fasiyaw ta. Sa mali ko na fari. Ano itiya? Ano ko ba? Ito daw ko na wikor na fasiyaw kira ko ba na. Sa, ito, tawag na ito. Nato ko isi niya ra kira nato na. Toro ba no ya, no ligi-ligi. 台东大 桥啊，就在那边，对。 目前我，哎，tanam-tanam pa sa, ayaw na. Iri na sa, ati na ko si Chuko. 好，看得出来了。 哎，很像，他们的皮肤比较黑一点。 现在的思想还有。 Niya, Piyomay kira, pasaw no tayra no mico. Hay. Karo. Ini sa ta ini kalian ta. Kalau to, ini kan marang tao. 对。 那个曾祖父的爸爸是富里的。 本来曾祖父那，我们的富里的，他是住富里。那富里的服装，对，是这样子，一点还有，是这样穿这个服装。 对，穿富里的。 万里，万里也是算富里啊。 也是吉隆带。 富里乡，算富里。 富里乡的。 哎，那个东竹要 Tarampo 啊，那之前就 Tarampo，Tarampo，哎。 Tarara. 那个 Tarampo 也是从 Tarara， 达拉拉，对。 从来就是达 拉拉那边来的。 就是富里旁边嘛。 是啊。 哎，不好。他们就是， 另外是 哎，比赛了不好，我们把这个， Ya Kalas hanay i niyaro' sa kata, ay, to, a sowal i niyaro' sa kata. O maan ko tayal han Kalas? Kalas. Ay, ya Kalas. Ay, o maan ko tayal han Kalas? Kalas hanay ko Kalas, 对， 对，对。 Ay, sila, no? Sa, o maan ko tayal han Kalas? O sitodongay to ni Sawki Tora. Ato ko demak to masa ni tonay to a tatayal da. Ora to no kakitaan nira ni Tena. Kalicayan no kakitaan. Hay, hay. 就是 kakitaan 的上面，就是 Kalas，他们是一个， 也是 Kalas，Kalas，Kalas，哎，Kalas。 Kalas，哎。Fola. Fola. Kini caay, makawdaw. Matacinam niya juga, jelas. Mayang. Ya, misal na saway. Ya, Kalas. Mas, sowal nira ko, mas, ano ko Kalas. Maaf, ya. Bakit ka? Penasaran sa hananay kami i niyaro' haw. Hay, ina to, saka, hay to, katirian to, nano, kadenay han, sisa. Ina ko no mafaloco' to, ira, kadenay han, kay to, ini, pat ko no hay to, papasifana' ko to, ira, ha. 还有没有很 多的？Ano sa mama, ano kora kalas hananay, o kira ko pinangan, o kira ko, ano, sa ito man, saan. 哎，张老师也有关系的啊，从那个满州啊，那个满州阿美的，也有关系啊，对啊。 我还有个很专门的，以前车城那边的，那个， 很专门的车城。那个车城可以通到旭海嘛？ 你这个那个空降部队，陆战队那个营房，哎，车城， 车城， 还有重溪，四重溪， 啊，对啊， 那个是战车的。 你这个，我这个80多岁， 我哪有办法这样？哎，那个会啊。那个是西海龙的。 时代过时代，现在就觉得。 Ay, itira i a tamdaw i somowal to. Ira ko ngasaw niyam tini Hangco, ay, itira i. Ici. Ici. 啊，加路兰那边也有啊。 Ici. 加路兰, tayra i 加路兰 kora tamdaw tira. Ay, Karowan. Ay, Karowan. Milicay kako haw. O siraw kini haw. Tingoy a siraw. Na, o micilahan ko siraw han. Ya mipasofawan to kini haw. Siraw. Siraw. Na, o patira sa to pangangan ko siraw, o roti ya mato'asay. Yan to ira ya micilahan ta, liyawen tangtangan ho ta, sofawan ho, ina ka, o siraw mato'asay. Anini ya micilahan to, tolo a romi'ad ko siraw. Siraw. 正确还是不正确？ 对，没错。 应该是不能叫 siraw，那 micilahan 就好了，对不对？Micilahan。对呀，腌制的，不是 siraw，对。Haw, o ya mapasofaway ato sira. 按照一个礼拜，按照两个礼拜，还是1个月，ta, pahan kira haw, ni, ya, ta, 差不多3个月左右，那也蛮大，才一度都，那个，半个月，3个月，半年，那个 siraw，有 siraw，哦， 那个里面的 siraw。 啊，然后都是 siraw，我都 比那，啊，kiro ano roma aci samane ko. Kiro 倒没关系，起来还对啊。 几天就可以吃的了。 也没关系，kiro 那还多，就是你总不能把它变成 siraw，那就不对了。哎，对， 对，不行了。 对啊，那你说我买一个那个，哎，sa Boston, o malitengil, o foro' anay. Foro' 的旁边，墙壁，那个有，那个有。他说什么？ 现在。 那我路里的人，我，他带过来，是吧？不会了，要小心哦。那你卖一个是什么？ 对。 对，很多我们要定位的，因为大家都乱了。 乱了，那把那个名称统一起来。 那雅各啊，那很多西拉雅赛后有没有规定？ Panayan. Panayan. Ay, palingad haw. Pinakolafang, kan, Pakilang, pakilang, anini ko laloma'an i Wai, i kilang sa. Siraw, siraw. Awan. Dari Sulupan. Dari ka Taiwan. Kan, ya, mipahmayay wa, ta, pasamanan ko cingko nira, mipahmayay ko siraw, wala, wala. Siraw, 对. Wala, wala. Saya mipahmayay, mipahmayay. Ay, mipahmayay. Siraw, siraw. Rawan, hantunya. Rawan. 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 那一个是用糯米，还有一个 Fungray 的，那个 Fungray 的 fangsisay，啊，不是，那糯米的 fangsisay 不可能。 小米，小米还不好，不怎么了。 第一次这样子，第一次你腌的时候，satapang 的时候，把那个 tolo romi'ad, sepat a romi'ad 这样。Hataken. Nanti, tanamen iso kora, kora, 水分是不是通通都绿？ Hay, 不是, tanamen iso kora cina' ira. Tangasa ho kini sa, ano matalifay ko cina' ako sa. Kora hemay, paroen, hay. Ano matatodongay ko cina' ako sa. Nanti, paroen to hemay kiya, pangangan ako cina'. Itira to nani ko pifaraw. O pifarawen, mafaraw, ta tangtang, hana mahaw niyam kiya, hataken, parang kiya, ya sarang ra, nanti, na pamain niyam kiya, tira to niyam, sarangan haw. Sa, tangtang kami. Ano o hemay, kaya soda, 不能是用生的，要慢，要慢打，好，不行。 哦，要弄卖就不用把 sarang 就对了。 哎，我啦，卖不把 sarang，哎。Taktakan ko kiya, kiya. 对，它是有原理的，不然，哎。卖好就是隔绝的空气。 对，然后呢？ 隔绝的空气。 Ano tangasa ko cina' sa, tongal ko cina', ano ma iya so, may ko so pineker, ataw no tongalan, akira. Misalang na, 就是这样子。 Misalang. Ay, sa sira. 哎，他那个那么就是这样做，哎， 有的，一个是糯米，和那个 rice，这两个。 他要做的方法一样。 懂吗？Ya, 有吗？他要说也是把 mitodongay to ko mira to no mita to maki. Cento to sisiw may ari to, ko mata, ko piyoman, hindi a mafanay ko piyoman ato, sa sira mo kira piyoman, tali ka na, tali ka na ni sira, kami na nakasama ko, may toy ko. Saan ko? Mama, ya, 台湾族也不会啊。哎呀，阿明。 Para ko, ira kada ko kira haw, ira ko nabra siraw, ira ko nabra siraw. 对，没有错，这样子哦。那另外我发现阿美族是 salang ira, 他是也是 ira, 那个就是 siraw，是从以后的就叫 siraw。啊，siraw 那个叫 siraw，对。 啊，那个 pasofok，不然 pasofok 也是 pasofok 的意思啊，把小心 ira。 对对，tanaman to, niyong ko lay mi, soda. Kasay to mama. Ya, siya, kanan to, siya. Kanan, kasay, ano pa, parawan sa aw. Maya, maantok. Siya lang, siya. Siya, pa, siya, 下个礼拜再来 做，我们来吃。哎。